O, dīnkun. Nu jā, manta. Nu, zentli, pansdamban rēizan zmānentei, sen kan mes gardawusis stan durianan, bēi Denis be Dina. Nu, Denis suit izrēizan, tāns spārts skeptiskai, tāns bilīwuns, kāi tāns jāu waīda, be tāns prastai bilīwuns, kāi tenesmu sta ast prastai guzis. Be tāns stawīdan ni mazīlai arwiskai īstun. Māise brāti dīgi, kas perwērtuns. Nu, tāns dīgi aīnan gabtan gardawuns, be pirzdau stan gērbuns wissans stans istōrijans ezze stan, kāigi zmānentei anga spārts mīli durianan, anga spārts dērgēi, nu, pastippai dērgēi durianas wissan gardan, anga wissan, kas sēitan sen durianan. Nu, tēt, nu, dabber prīpalingei zmānentei, perēintei, dīgi gāusis iz men, nu, ēnku būtwei, as prastai eksperimentīwuns, anga būlai jūmans interessantan stan gardātun, stawīdan be stawīdan pawīstin. Nu, ast zmānentei, kawīdai jāu waīdusis. Beggi ast tēt papresta, kāi zmānentei suit dezmais stwen jadāi en stan Tailandan, be adder reālai, tēt, kāi ainuntsmu iz stans wissans zmānentins padīnglai, kāigi tebbei, sta ni bēi, tēr tū pirma gardawusi be praktiskai izrēizan paprēstusi. Nu, mennei tēt brāti tēt ir bilīwuns, kāi zmānents, kasmu sta padīnga, tāns wīrst bilīwuns entikriskai iz pirman gabtan. Beggi kitāi zmānentei izrēizan paprēsta, kāi tenēi stan ni mazzi īstun. Da, a dabber ast stawīda pawīstis, kāi ainawīdan sta ast sausdarians, jā? Be dabber sen cukerjan. Be ainawīdan stwen nadāi pirman rēizan degustītun reālan durianan, be tēr be stwen dīgi ast spārts tūlan pawīstins, kawīdans rekomendēi izlaikātun, sta zentli, sta prawerru segītun tēr wīnai, nikaddan ni buttai. As bilāi ezze stan reālan wēisjan, walnan tennan gaūtun katteinū iz garrin, be dabber perwaidinna si, kāi tennan pjāulai prīki twāise akin, kāi tū subba widālai, kāi stas stas wēisis bēi ni lāndziwuns jāu kawīdan kērdan ainuntkwēi, en laddas šāpu anga dabber kwēi. Prawerru tēr stawīdan izrēizan pjāutun be izrēizan gardāutun, be walnan wīnai, ni buttai. Be stwen tenēi dīgi pjāutun tennan iz garrin ast suit brendu, kelli as papresta, stwen ast dīlinikai, kawīdai faktiskai, nu, ni waīda, stwen mazzi būtwei stalāi pa garrju pastippan dēinan be nadirēi kīrsa stans wēisjans, beggi tenēi faktiskai turri pagabtun tennan en zakkan, begātwei pa garrju be dirītun, o, ik stas teinū wīrst krūwuns, prawerru tennan pagabtun en zakkan. Be tēt, tū padirēis, stas sen kaubrins, jā, ir kāigi stawīda kastāni, palīgu kastānei, sen kaubrins, aikulans, be stawīds wēisis mazzi būtwei ērgi 30 centimetrans suit debīks, be swerja zūrgi, nu, mazzi ērgi 8 kilogramans. Ik stas wīrst krūwuns stawīdsmu wīru en galwan, sta būlai jāu arwiskas gals. Stesse paggan dīlinikai dīgi turri ainuntkawīdans na galwan salmans, sta turīlai būtwei salms tebbei na galwan. Kitas pawīstis, kāi, nu, ni ergalinlai. Be stas wīrs turri nadirītun labbai, beggi stwen tāns turri klausītun, gērdan, delptun biskin, tuk, tuk, tuk. Be klausītun, anga stas wēisis jāu gataws anga ni. Nu, mazzi būtwei biskin padribinna, padribinna, staddan wīrs turri pagabtun tennan, as stan tehnolōgijan ni waīda, prastai kirdīwuns ainuntkawīdans waitjāsenins, kāigi ni spārts lāngu stans pawīstins pagabtun. Be stas spārts temprai stwen kaināui. Nu, jāu teinū ka nika dabber? Nu, jā. Nu jā, interessanti, kāigi durians teinū mazzi waitjātwei sen orchidējan empīri. Ā, jā, as staddan ni bēi wangīnuns, pagaūwuns bilītun ezze medinīkan, stan istōrijan ezze stan Horstan, Horsts bēi waīklis līkuts, kawīds izjāwuns iz stan deīktan, kwēi teinū medinīks, iz stan subban, nu, buttan. Tāns eraīnan dāgan bēi perjāwuns, mazzi būtwei, wot, zūrgi 10 mettans perjāwuns, bēi perjāwuns eraīnan dāgan. Be en rēizans mazzi ir preipūtwei, normālai tēt preipūtun. En aīnan rēizan tenesmu tēt preipalla, kāi tāns ainuntkawīdan pirgalan, buttiskan pirgalan, iz ainuntkawīdans wīrikans bēi preipūwuns, nu, en kompānijai, be dānsawuns na stallan, anga ka nika palīgu, be medinīks kitan dēinan pergūbuns prei Horstan bilāi: Horst, tū bītan dānsawuns na stallan. Horst etrāi: Sta ni as dānsawuns, sta zentli pirgals dānsawuns. Tū bilāi, kāi, jā, durians bilāi, waitjāi. Sta waitjāi durians, ni as. As ni asma, ni egzistija. A wot dabber interessanti, kāi durians, tāns, wot tāns, nu, mazgenas pussins, wot as teinū jāuti, kāi stas pussis, wot tēt, wot pagalwa, biskin sklāitwei. Jā. Be māise galwa, kāigi, nu, mazgena kāigi durians. Tū mēri, kāigi stas perwaidinna si? Nu jā, be tāns tīt, tīt etwērts, unzai etwērts. Iz dwejjan delīkans, delīkans? Nu jā, jā. Aha. Na, tū pagaūwusi gērbtun, be as ka nika pajūtun. Jā. Nu, kāigi delfinai turri mazgenan, nu, stas tēt, nu, retawīngi mazgenan. Wot. A kas tēn per mazgenas stawīdas delfinans? As nikaddan ni bēi kirdīwuns ezze stans mazgenans. Nu, zmānentei turri stawīdan, nu, kāigi aīnan, a tenēi turri, wot, kāigi dwāi stawīdai. A zmānentei turri aīnan? Mennei perwaidinna si stwen dīgi. Nu, iz pussins. Ik dirītun na tennan panzdau, ik tenā ast izimtā. Aha. Tēt, a mes pat ni turrimai? Nē, nu, ast iz dwāi delīkans. Nu jā, iz dwāi, nu, perwaidinna si kitawīdiski. Jā, aha. As kelli tēt minēi si biskin iz stan biolōgijan anga ka, stwen dīgi dwāi delīkai bēi perwaidinti. Nu jā, nu, tēt, nu, ast durjans, stesse paggan jāu. Aha, tēt, ka tū ezze delfinans stan, tēt? A, nu, kāi, wot, jūs, ni ast stawīds, kāigi māise, nu, zmāniska mazgena, tēt, na, pastāi, wot, kāigi tēt dwāi delfiniskai, nu, stas durjans delīkai, kāi tēt wīrisi. Aha. Wot, kāi būlai enēisenis, zentli. Kāi? Nu, unzai. A, en kōsman? Aha. Nu jā, arwiskai tūlan ni ēstun. A, rekomendija per tūlan ni ēstun. Jā, na, en rēizan per tūlan ni ēstun. Beggi stwen nadāi dirītun witamīnans, nu, kasmu ka prawerru, a dar kitā pausiskai dirītun, nu, stwen, kāi ni būlai per tūlan, beggi, nu, ni waīda, ka mazzi preipaltwei. Nu, ka nika stwen per tūlan dīgi ni rekomendija. Mazzi būtwei jāu biskin kāigi enda. Nu, ni, mazzi būt ni per wissans zmānins, adder prawerru dirītun, kasmu ka prawerru, kasmu ni satwei. Beggi stwen ēntrai praktiskai wissans witaminins turrimai be stans wissans minerāliskans, mikra be makra meddigan. Mazzi aktiwitun, mazzi būtwei tūlan wisawīdiskans kladdans en nūmans. Izbandāwuns sānkai, kāi wār dabber dēlai.